Buăl oei mơ̆ng tơdrong tơdă 'Măn jơ krao khan rim năr lăm Oneway Radio hăm lu tơdrong hŏk pơhrăm đơ̆ng nơ̆r Kră Yang hlôi đei bơih lăm tơdrong arih rim năr đơ̆ng lơ bơngai chih, lăng 'mơ̆i kiơ̆ kơ hla bơar lăm CBN Devotional Daily. Hơpơi kơ buăl gơh đei tơplih 'nao lăm trong năm kiơ̆ Kră Yang rim năr. Lăm teh đak 'bĕnh tơdrong ưh kơ hơđơ̆ng păng tơplih, anih kon bơngai 'bônh dêh kơ đei hơlĕnh băl păng pơm ưh kơ trŏ thoi đei pơkă. Bơ̆n ngăl tơhiong tơdrong lui ngeh đơ̆ng kơdih hăm dôm lu nơ̆r pơkă. Mă lei, bơ̆n ling lang đei minh tơdrong hơmĕng anih 'Bok Kei-Dei jơ̆ Tơ'ngla pơm jing dôm nơ̆r pơkă lăm trŏ jơ năr đơ̆ng Sư. Thoi noh, dah băt sơng iŏk tơdrong 'nâu, bơ̆n kăl kơ pơm kiơ? Năr 'nâu, năr mă 24 khei 8, hơnăm 2025. Tơdrong tơdă 'Măn jơ krao khan rim năr apinh krao wơ̆n bơngai mơ̆ng hơdai tơchĕng pơwao nơ̆r Kră Yang hăm bơngai chih Esteban Castro, kơ̆l 'bai Chĕp kơjăp nơ̆r pơkă đơ̆ng Kră Yang. Kơdeng kung anih hnam inh bơ̆ jang đei hơtol minh pôm rup mă inh ling lang lăng hơlen rim wơ̆t kơplah yak năm brih. Rup ei chơ̆ jơ mă 'bok Simêôn hơri ư-ang kơ 'Bok Kei-Dei, yua kơ Sư đei pơm tôm nơ̆r pơkă khan sư gô ưh kơ lôch adrol kơplah gơh 'bôh 'Bok Mêsia. Luka chăl 2 trong 26. Luka chăl 2 trong 28 păng 29 chih khan: Na Simêôn iŏk pôk Yêsu, krao khan bơnê kơ 'Bok Kei-Dei thoi âu: Ơ Kră Yang, dang ei Ih ăn kơ inh mă đĭch Ih âu lôch achăng lê̆ teh đak âu hiôk hian, kiơ̆ thoi Ih khan kơ inh sơ̆. Tơdrong chang gô đơ̆ng Simêôn đei pơtôch, 'bar pah măt sư gơh lăng 'bôh bơih 'Bok Dŏng Pơklaih. Sư đei pơtôch trong yak năm tơ teh đak kơ kơdih sư. Inh gơh tơchĕng pơwao lăm jơ ei, tŏk bŏk anih hrơ̆ng hreng gah 'nguaih hnam akŭm Jêrusalem, inh tơchĕng 'bôh muh măt 'bok Simêôn. Sư hiôk lăp đon păng hiôk chơt kơplah gơh kuăr iŏk nge Yêsu lăm ti. Jơhngơ̆m sư 'bĕnh tơdrong băt bơnê đĭ jơhngơ̆m yua kơ tơdrong 'lơ̆ng tơpăt đơ̆ng 'Bok Kei-Dei. Jơ noh, inh kư̆m tơchĕng truh kơ yă Mari păng 'bok Jôsep, rŏ lăng bre sư kư̆m hlĭch hlăch tơpă 'bơ̆t anăp tơ'bôh jơhngơ̆m đơ̆ng 'bok Simêôn. Sơ̆p hla bơar 'Bok Kei-Dei jơ̆ anih đei 'bĕnh dôm lu nơ̆r pơkă đơ̆ng 'Bok Kei-Dei. Dang ei lăp kăl kơ chih chư nơ̆r pơkă đơ̆ng 'Bok Kei-Dei tơ lăm mang, lu bơ̆n gô 'bôh đei minh chư chih proh hơmet, chih dôm lu nơ̆r pơkă kơjung. Rŏ lăng buăl kư̆m đêl đei pơm tơdrong 'nâu păng hlĭch hlăch kơplah chă 'bôh minh trong lăm nơ̆r 'Bok Kei-Dei nhen đei chih 'măn kơdih bơ̆n lăm anih ayơ noh. Hloh noh jơ̆ lăm dôm kơplah buăl oei kăl kơ tơdrong pơlung gah bơhngol. Lăm dôm lu kơplah noh, buăl hăm đei mơn 'bôh bơ̆n đei pơlung ưh? Mưh lăp, bơ̆n kư̆m đei ưh kơ hlôh hơdăl minh anih ayơ noh lăm dôm lu nơ̆r pơkă đơ̆ng Kră Yang. Mă lei, đơ̆ng rŏng kơ rim nơ̆r pơkă jơ̆ Tơ'ngla chĕp tơdrong pơgơ̆r păng pơgơ̆r tôm tơdrong lăm tơdrong wă 'lơ̆ng tơpăt đơ̆ng Sư. Kră Yang jơ̆ Tơ'ngla minh Sư đĕch lăng 'bôh đĭ đăng rup tơdrong trong arih buăl păng băt hơdăl tơdrong pơtôch đơ̆ng tôm tơdrong hơmon. Hăm trŏ tơdrong 'noh 'lơ̆ng rŏ dêh ưh? Dôm lu nơ̆r pơkă đơ̆ng Kră Yang 'măn ăn kơ chăl arih buăl đei lăm tơdrong proh hơmet đơ̆ng Sư, mă khan kơplah dang ei buăl ưh ti mă hlôh đĭ. Mari, mĕ Kră Yang Yêsu, hơbŏ lăng đei mơn lăm jơhngơ̆m kơplah mơ̆ng dôm lu nơ̆r đơ̆ng 'bok Simêôn. Sư pơma: 'Bok Kei-Dei ăn kơ bơ̆n kon nge âu wă tơgŭm lu bơngai Israel jing hiôk, mă lei lu bơngai kuă kơ lui kơ Sư jing răm. Sư bơngai 'Bok Kei-Dei ăn wă tơgŭm bơ̆n ră, mă lei đei lơ bơngai gô pơjĭp pơchăm Sư. Yua kơ thoi noh, na bơ̆n gô băt jơhngơ̆m lu đe ei kơnê̆ tơpă. Păng ih kư̆m gô tơ'bơ̆p lơ tơdrong sơ'ngon tơpă mơ̆n ning mônh, yua kơ dôm tơdrong đe pơm kơnê̆ kơ kon ih. Luka chăl 2 trong 34 păng 35. Ih kư̆m gô tơ'bơ̆p lơ tơdrong sơ'ngon tơpă mơ̆n ning mônh, yua kơ dôm tơdrong đe pơm kơnê̆ kơ kon ih, jơ̆ nơ̆r 'bok khan lê̆ hơdrol gah tơdrong jĭ ơh sơ'ngon dêh mă yă Mari gô đei hlôi tơ'bơ̆p kơplah 'bôh kon sư đei chu iŏk pơmat lôch tơ 'long pơglang. 'Nâu jơ̆ minh tơdrong tơ'bôh 'bĕnh ơh sơ'ngon. Mă lei kơplah dôm lu nơ̆r 'nâu đei jing, lu sư gô ba tơdrong tơm kăl gĭt dêh. 'Noh jơ̆ Kră Yang Yêsu gô chu ăn akâu Sư kơdih lôch tang kơ kon bơngai minh wơ̆t tôm bơih. Tơdrong hlôi đei tơ'bơ̆p đơ̆ng yă Mari ăn kơ lu bơ̆n 'bôh khan dôm lu nơ̆r pơkă kư̆m gơh năm hlôi kơ tơdrong ơh sơ'ngon adrol kơ tơ'bôh tơdrong kơnhăm kơ ư-ang. Mă khan kư̆m phŏ lăm jơ noh yă ti mă hlôh băt đĭ, mă lei dôm lu nơ̆r pơkă noh oei lăm tơdrong 'Bok Kei-Dei wă. Lei lăi thoi yă Mari, lơ bơngai nai lăm Sơ̆p hla bơar 'Bok Kei-Dei kư̆m đei bơ̆ jang wă tơl tơwih nơ̆r pơkă đơ̆ng Kră Yang. Tơdrong 'nâu trŏ tơpă kơplah lu bơngai Đan băt gah teh pơkă gô asong kơ lu sư. Lu sư đei tŏk blah wă tơgar iŏk pơlei 'noh. Jôsuê chăl 19 trong 47. 'Nâu jơ̆ minh pơtih gia hơdăl gah đon lui pơm hloi. Sơng iŏk nơ̆r pơkă ưh kơ trŏ jơ̆ hơwei minh tơnơ̆ng pơmơ̆ng, mă jơ̆ iung năm pơm hloi kiơ̆ thoi dôm tơdrong kiơ Kră Yang pơkă. Kư̆m thoi noh, dah lu bơ̆n sơng iŏk nơ̆r pơkă ayơ đơ̆ng Kră Yang, bơ̆n kăl kơ pơm hloi kiơ̆ hăm tơdrong lui kơnang kơ Sư păng yak năm hăm tơdrong lui tơpă, thoi minh 'nu bơngai tŏk tơ kông chĕp kơjăp tơlei 'lơ̆ng, ăl kơjăp kơplah yak năm tơ lăm anih jrŭ tơ ala. Tơdrong tơ'bôh đơ̆ng lu bơ̆n hăm nơ̆r pơkă đơ̆ng Kră Yang oei thoi ayơ? Bơ̆n hăm oei đei kơdâu truh tơ nơ̆r pơkă 'noh thoi kơdâu lăm anih ôn kơ'nơ̆p, băt kơnăl khan Sư jơ̆ Tơ'ngla pơgơ̆r păng đei minh tơdrong proh hơmet tôm mah kơ chăl arih bơ̆n ưh? Tơdrong noh 'Bok Kei-Dei wă tơbăt kơ lu bơngai mă Sư pơkă, wă kơ lu bơngai noh băt kơ tơdrong Sư pơkă gô đei tơpă, na Sư pao anăn Sư kơdih. 'Bok Kei-Dei pơkă wă tơgŭm bơ̆n tơdrong noh. Sư pao anăn Sư kơdih hloi, na bơ̆n băt kơ tơdrong Sư pơkă noh, Sư ưh kơ gơh lê̆ ôh, yua kơ Sư ưh kơ lah hơlĕnh. Thoi noh, na lu bơ̆n mă kơdâu kơ'nơ̆p tơ akâu Sư, bơ̆n băt kơ Sư wă tơgŭm bơ̆n tơpă. Hêbrơ chăl 6 trong 17 păng 18. Bơngai chih Sơ̆p hla bơar Hêbrơ đei yua rup đơ̆ng bơngai kơdâu truh tơ anih ôn kơnơp lăm pah so. Jơ̆ anih dôm lu bơngai pơrơ̆ng pơm kơ tơdrong lôch wă kơ gơh mơ̆t ôn. Kư̆m lei lăi thoi noh, Yang Yêsu jơ̆ anih ôn kơnơp kơ lu bơ̆n. Lu bơ̆n jơ̆ dôm lu bơngai kăl kơ tơdrong huay kơ jô̆ yoch păng tơdrong mơnat ăn đĕch. Rim wơ̆t inh tơchĕng pơwao truh tơ rup anih ôn kơnơp, inh 'blŏk truh kơ kơdih tơdrong inh 'bơ̆t anăp 'Bok Kei-Dei. Hloh kơ rim jơ ayơ, inh băt kơdih kăl kơ 'Bok Krist, inh băt kơnăl kơdih kăl kơ gơnang lăm tơdrong mơnat ăn đĕch đơ̆ng Sư. Yua kơ đơ̆ng 'Bok dŏng pơklaih Yang Yêsu păng tơdrong lôch đơ̆ng Sư, lu bơ̆n ưh pă jơ̆ dôm lu bơngai yoch, mă jơ̆ bơngai đei dŏng pơklaih. Athei ling lang 'blŏk răk tơdrong noh, athei kơdâu truh tơ Kră Yang Yêsu, rôp iŏk nơ̆r pơkă đơ̆ng Sư, chă 'bôh anih kơnơp hăm tơdrong pơdơh lăm tơdrong wă 'lơ̆ng rŏ tôm tơdrong đơ̆ng 'Bă kơpal plĕnh. Apinh đĭ đăng krao khan hơdai. Kơkuh kơ Kră Yang 'mêm, bơnê kơ Ih đei ăn nơ̆r pơkă păng ling lang 'lơ̆ng tơpăt, wă pơm tôm tơdrong Ih akhan lăm chăl arih kon. Kơplah jơhngơ̆m kon ưh kơ hơđơ̆ng păng ngĭl ngŭl kơ nơ̆r pơkă đơ̆ng Ih, apinh ăn kơ kon 'blŏk đêl tơdrong 'lơ̆ng tơpăt đơ̆ng Ih lăm rim trong Sơ̆p hla bơar 'Bok Kei-Dei. Apinh ăn kơ kon kư̆m lăng dơ̆ng chăl arih kơdih, lăng đêl dôm khei sơnăm Kră Yang đei wei rong kon hăm tơdrong iĕm dim păng 'mêm mơnat đơ̆ng Ih. Apinh ăn kơ kon lui kơjăp lăm tơdrong tơdă 'lơ̆ng rŏ đơ̆ng Ih 'măn kơ chăl arih kon. Kon kŭk kơ̆l krao khan hăm anăn Yang Yêsu Krist. Amen. Ơ lu bơngai mơ̆ng mă 'mêm kơeng, lăm năr 'nâu athei pơdơh wă tơchĕng pơwao gah dôm nơ̆r pơkă đơ̆ng 'Bok Kei-Dei. Đei nơ̆r pơkă ayơ buăl chang gô Kră Yang gô pơm jing lăm tơdrong arih kơdih ưh? Kư̆m phŏ, noh jơ̆ tơdrong dŏng pơklaih, tơdrong klaih, dah minh tơdrong tơplih ayơ noh lăm chăl arih kơdih. Mă lei bơ̆n ưh kơ pơmơ̆ng chang gô nơ̆r pơkă đơ̆ng Sư. Mă lei athei pơm tơ'bôh hloi hăm tơdrong lui gơnang păng yak năm lăm tơdrong pơtho tơ'bôh đơ̆ng Kră Yang rim năr. Păng kơplah buăl mơn 'bôh Kră Yang nhen thoi thĕng hrĕh hăm kơdih, athei rôp kơjăp nơ̆r pơkă đơ̆ng Sư, thoi lĕ kơ bơ̆n chĕp khêl pĕng akâu bơ̆n. Kơkuh kơ đĭ đăng, hơpơi kơ đĭ đăng đei minh năr plơ̆ng, đei pŭn hiôk păng gô tơ'bơ̆p dơ̆ng lăm năr dơning. Buăl mă 'mêm, tơdah ih 'maih chă wă kơ băt gah Kră Yang, dah ih đei tơdrong hơnat hơnot kiơ kăl kơ roi tơ Tơdrong Tơdă, athei chih nơ̆r pơma dơnuh tơ tơluch hla bơar, chih tơ lăm fanpage tơ Facebook, dah gơh email tơ hơnih chiase@oneway.vn. Kră Yang Yêsu 'mêm kơ buăl, Tơdrong Tơdă hơmĕng kơ gơh tơ'bưh hăm buăl.